Arkanor Ruáingare basabólla noóile yó, ziín néki mosjid, modorosa ókkol asé, Islamore basabólla óile yó onorá dase ham goró ná Arkanolla. Bídiyo zidún néki Musolman asé, fura Musolmanolla banamodde mui. E báca zetará buzé, hás gorí hé maincólla dase mui. E bídiyo banamodde honó komiunitir, honíkkar honó decóttar dase mui nam nolomor, zetará néki e báca buzódde asó. Fottí ekzone dase mor hotágin fúniba bulí mui acá goróm. Fottí ekzonottú hók asé nuni hénnan, zidún néki duniyar Musolman asé, fottí ekzonottú hók asé, onoráttu Islamore basaibólla bulí hoiyaré. Islamore zendilla nijjaton gorér añárar Arkanor mazé, añárar Bormar mazé. Aññí acá nogorí oinno mikká, e dud dase mani ki gorér né. Beci nijjaton gorédde mani Islamore óilde yían óilde Bormar ziyán néki Arkan Stet bulí hoó, Arkan Stetor mazé. Óitoba onoráttu sual uçé, añára keéngorí loi ditam, Ruáinga hóraf, Ruáinga endilla undilla, onoráttu bodilla uçít fare. Añára hóraf óit fari de, añárar Islam dormo to hóraf no, onorá añárar uzu no, Islamor uzu saiyaré. Onoráttu yó dase hók bone falla, añárar Arkannanoré sázin gorí dibolla. Zidúggu néki Musolman mari félaiyé Arkanor mazé, zidún néki Musolman mari félaiyé Arkanor mazé, zidún néki Islamore dónco goijjé Arkanor mazé, mor sok dahá dekkón de héçe bútore dase mui oinno mikká no dekóm. Zidún néki Musolman asé, fottíggua Musolmanottú hók bone falla, fottíggua Musolmanottú hók bone falla, Arkanor mazé dase jong goríbolla. Arkan hoóde yían dase añáráre loi dibolla, Islamore dase ki gorí dibolla. Onoráttu ken héndilla ken fet no furera, Islamolla ken hénken than nái onoráttu. Ruáingar uzu saiyar no, Islamor uzu saiyar óile onorá dase ziyán néki Arkan asé. Añárar Arkanor mazé dase beci zulum gorédde Islamore. Onorá yíangan sázin gorí kiyólla no don onorá. E bídiyo fottí eggúa Ruháinggaye dase hámaka cíyar diba. E bídiyo zidún néki Musolman asé, fura Musolmanolla banamodde mui. E báca zetará buzé, hás gorí hé maincólla dase mui. E bídiyo banamodde honó komiunitir, honíkkar honó decóttar dase mui nam nolomor. Zetará néki e báca buzódde asó, fottí ekzone dase mor hotágin fúniba bulí mui acá goróm. Onorá yó Musolman, honó mikká Musolmanore nijjaton gorédde tákile, aññí zani onorá beggún ruçor mazé lamiyaré ki goron de onorá andolon goron. Islamore eçé nijjaton gorér, Islamore nijjaton gorá bondó goró, Islamore ottasar gorá bondó goró, héndilla hoóde aññí nize baze dekkí ar nize baze fúinni. Kintu ziín néki Arkanor mazé nijjaton gorér, híin to onorá dháke falla, híin onorá dháke noni, yían onoráttu hók no bone néki? Onoráttu hók no bone, Arkanor mazé yó, yar age yó mosjid accíl, ekonó asé, cámme yó tákibolla. Yían dase bebostá gorí don, onorár daitto no bone néki yían na? Islamore basaibólla añáttu yó hók zeddúr asé, uggúa tuñí zodi Musolman ói de tákile tuáñttú yó hók héddúr asé, tuñí ze decótte óba goi, tuñí ze decótte óba goi, Islamore basaibólla tuáñttú, añáttu zeddúr hók asé, tuáñttú yó hók héddúr asé. Azi añáráttu Bormáttu Bangladecór mazé ar fura duniyar mazé Ruáingga cíñça miṭṭha ói giyé goi de, only añára kiyólla zano né? Añára Ruáingga de hétalla añáráttu azob foijjé de no, añára decóttu. Añára cúde Musolman de hétalla buliyaré, añára Islamore mani de hétalla buliyaré, añáráttu asé aziya Bormá sári aré añáráttu dec bidece bidece azob foijjé de. Añára zendilla Islamore rokká goríbolla decóttu baáre aiccí, incálla, alhamdulilla, añára asé Islamore e foijjonto héen gorí aré raikkí. Añára imanoré di no félai, añára dec giyói de kintu añára iman no za. Añára Islamoré rakíbolla héddur añáráttu ebiliti táke de ói tákile, onoráttu ebiliti yíantu asé, añáráre Arkan hoóde yían cáziñ gorí dibolla onoráttu héddur ebiliti asé, kintu añáráttu Arkanoré añára konthról gorí rakí no fari, óito añáráttu ebiliti yían no accíl de, kintu ebiliti yían accíl añáráttu añára Islamoré dase, añárar imanoré rakíbolla añáráttu héddur ebiliti accíl de. Óitoba añáráttu ebiliti yían no accíl de Arkanor mazé añára. Óitoba añáráttu ebiliti yían no accíl de Arkanoré añára rakí faijjum de. Kintu añáráttu ebiliti honnán asé, añárar mon Islamolla sokto, oinno jinícolla zeén óbou goi. Añára Islam cúçi no di. Añára zodi héçe tákite, honó uggúa Ruáingga zodi Mog Buddhist dórmoré zodi kobul goríto, aziya Ruáingga híbattu asé eçé foriyar decór mazé aá no foittó. Aziya Ruáingga híbattu foriyar decót zaiyaré táka no foittó. Arkan hoóde yíanor mazé asé zindigi gorí faittó, se Buddhist dórmo kobul goittó bóli. Aijja añára héndilla Islamolla buliyaré aijja asé Bormattú dec bidec óigiyoi de, only añára Islamoré rakír de hétolla. Incállah añára Islamoré rakílam, rakír ar rakíyum, zibonor mazé eri nodiyum. Mui ekkán ítara request goittó sóm zetará niki mor bácaré buzóddo asé, onoráttu hók asé Islamoré basabólla. Kuran Córif hoóde íba cúde oner ar mor no, íba fura, íba de asé fura Musólmanor. Héndilla Kuran Córiforé de asé Arkanor mazé nijjaton gorédde, héndilla Islamoré Arkanot nijjaton gorédde, héndilla mosót modorása báñgi felédde, ruú de asé dháir háñde. Ar duniyar Musólman de asé añára Ruháingar uzu ar saái táikke, kissú manúic añcir, kissú manúic añárar ínca gorér. Kintu maincé ínca goillé mui proud goróm añára Ruháingar uore. Edduggún nijjaton faibá aijjó nizor maa bóin endoré nizor muúntu zogorá diyé, nizor báiyoré nizor muúntu zogorá diyé. Tobe de asé Islamoré cúri node añára Ruháingaye. Yían de asé mui bicí proud feel goróm añára Ruháingar uore. Islamoré ei node. Islamoré sibi dóri ar zenne za fore, háito faile faiye, no faile no fai, tobe de asé Islamoré sári node. Aijja héndilla de asé hudún Musólmanolla de asé onorá saái táikko de. Arkanor mazé héndilla añárar maa bóin endoré giya gorí felér, onoráttu ki ruú no gáme niki? Ekkán request goróm de, onorá zedún Musólman bái en ókkol asó, onorá yó de asé Arkanolla sinta goró, añáráttu de asé ekkebaré cótti hoimmé deri. Edduggún duniyar Musólman asé de noní añáráre cótti dibálla. Añáráttu cótti hoimmé deri Arkanoré ar Islamoré rukká goríbálla. Onorá yó to Musólman. Onoráttu yían hók asé de noní. Acá gorí buzí faijjó bóli, e video wára fottí ekzone amáke share diba. Acá goróm hotágin onorá buzít faijjó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.